Empregadór husi Nova Zelándia halo entrevista ba kandidatu traballadór timoroan na'in-50 ne'ebé sei bá servisu iha Nova Zelándia. Iha Tersa ne'e, empregadór husi Nova Zelándia hala'o entrevista ba kandidatu traballadór timoroan na'in-50 liuhusi sistema RSE. Durante loron tomak, empregadór sira halo selesaun hodi entrevista direta ho kandidatu traballadór sira, hodi hili kandidatu sira ne'ebé iha abilidade tuir empregadór sira-nia hakarak. Tuir Diretór Nasionál Empregu Estranjeiru, hosi lista kandidatu 100 resin, empregadór hili ema hamutuk 50 atu halo entrevista. No tuir planu, empregadór sei rekruta de'it ema hamutuk 20 hodi bá servisu iha área ortikultura. Atu hatete ita de'it, ne'e iha señora hanesan naran Mrs. Lee, nia husi empreza, empregadór husi na'in ba kompañia ida naran Hortus, husi Nova Zelándia, iha tinan ida-ne'e, nia iha planu hakarak halo rekrutamentu ba ita-nia timoroan sira ne'ebé mak agora daudaun iha sistema RSE nian, work ready pool ne'ebé ita iha. Entaun, ohin loron, nia iha ne'e rekrutamentu halo loron tomak ne'e. Entaun, depois ita hein nia rezultadu finál husi empregadór ne'e rasik. Atu hatete de'it, ita screening list ne'ebé ita fó ba nia kuaze 100 resin. Entaun nia screening ema 50 ne'ebé mak tuir nia hakarak atu halo entrevista iha ohin loron, ema 50. Depois nia sei rekruta ema 20. Feto mane ha'u seidauk simu detalle, ne'e depende husi empregadór, sira ita simu detalle konforme. Mas sira ne'ebé tuir teste ne'e feto mane? Sin, maioria mane, nia hakarak mane. Kontratu ba tinan? Sin, sira ba fulan 7. Iha ortikultura. Iha sorin seluk, empregadór husi empreza Hortus hateten nia kompañia buka ema kandidatu ne'ebé iha fíziku forte tanba sei bá servisu iha área ortikultura. Aleinde ne'e, kandidatu sira mós tenke hatene servisu iha ekipa no komunikasaun ne'ebé di'ak. So for us at Hortus, we are a viticulture and Ba ami iha Hortus, ami maka empreza vitikultura no ortikultura nian. Nune'e ami servisu liuliu iha to'os uvas ka to'os ai-fuan sira. Nune'e naturalmente ami sei buka abilidade ruma no ema ne'ebé iha fíziku forte, liuliu ami-nia kandidatu sira presiza, depende ba tipu setór saida maka sira servisu ba, nune'e ami sei iha kritériu aas ne'ebé ami sei buka ba setór balu. Liuliu saida maka ha'u buka, no ha'u buka abilidade atu ultrapasa adversidade no ha'u buka pozitividade. Ema sira ne'ebé bele komunika ho di'ak, servisu ho di'ak iha ekipa, respeitu no laran-di'ak ba malu. Look for positivity. People that are able to communicate well, work well in a team. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, SEFOPE sei publika rezultadu entrevista wainhira simu lista husi empregadór sira. Mateus Romário, Agostinho da Costa, GMN.